Boozhoo giinawaa, Bidaasigekwe indayaa omaa. Giwii-waabandaanan mazinibii'igan noongom. Inga-awenanan mazinibii'igan miinawaa inga-idaanan ikidowinan that go with each mazinibii'igan. Most of these you will know from school that we already learned. Just kind of a caveat. You already know them. It's just a review. Haw. Ambe maadanokiidaa. Ingo-ikidowinan i'iw. Giigoonh. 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 Ikidowinan. Weweni idan. Giigoonh. Giinitam. Nising idan. Giigoonh. Giigoonh. Giinitam idan. Ahaw. Nising idan. Gaawiin idan. Biibaagindan. Biibaagindan. Gidaa-ikidon. Biibaagindan. Giigoonh! Giigoonh! Giinitam. Ahaw, onizhishin. Niizho-ikidowinan. Mishiiminaaboo. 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 Ahaw. Bezhigo, weweni idan. Mishiiminaaboo. Giinitam. Haw. Nising idan. Mishiiminaaboo. Giinitam. Haw. Miinawaa gaye nising biibaagindan. Haw. Giinitam. Biibaagindan. Mishiiminaaboo! Mishiiminaaboo! Haw. I'iw niso-ikidowinan. Wenipanad. Nibi. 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 Weweni idan. Nibi. Giinitam. Ikido, idan. Idan. Giinitam. Nibi. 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 Giinitam. Ahaw, onizhishin. Miinawaa biibaagindan. Nibi. Nibi. Giinitam. Onizhishin. Haw. Niiyo-ikidowinan i'iw. Ozhibii'iganaak. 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 Weweni idan. Ozhibii'iganaak. Giinitam. Weweni idan. Nising idan. Ozhibii'iganaak. Giinitam. Ahaw. Biibaagindan. Ozhibii'iganaak. Ikidodaa. Biibaagindan. Ozhibii'iganaak. Giinitam. Ahaw. Mii sa i'iw. I'iw naano-ikidowinan. Makizinan. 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 Weweni idan. Makizinan. Giinitam. Weweni idan. Ahaw. Nising idan. Makizinan. Giinitam. Idan. Miinawaa nising biibaagindan. Makizinan. Makizinan. Giinitam. Biibaagindan. Ahaw, onizhishin. Giminotaagoz miinawaa gaye. Ahaw. Mii sa i'iw noongom. Gidaa-gagwe-idaanan ingiw ikidowinan miinawaa mazinibii'iganan endaayan. Haw. Giga-waabamin.